Engka tau lo makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, engka gajero kasi wedding ubaca-baca sikkiri, na wedding naseng berubah pakkalinokku kasi, makukkue masessaka." Makkeda Nabitta, "Engka, marejjing mitu naseng." Kada kenro rajinna naseng, iyapa naribaca naseng pallawangenna bangnge sibawa kamae okko sempajang subuh. Tapi nakarena meloi kasi nasedde, taroni marejjing tapoda mukka. Makkani Nabitta, ko purani battaue, to massempajang sunnana jolo. Engka mopa wettu, ibacani ro. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nasabari salawatta, nailolongengngi matu syafaatna, ali malebbi'na Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Malewa riengkalinga, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu akkacoereng kaminang makanja. Nainappa iyaro Nabitta, Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala patarakkai Nabitta nasaba ampe kedona. Sampai makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'naki tau makanja'e sifa'na. Ah, iyana sini tu mutama lebih ke hadiri, iya ko yulle pajukkai ro sunnah-sunnahna Nabitta. Satu kali kita ikuti peringatan Maulid seperti ini, satu saja sunnahnya Nabi kita bisa istiqomah, Pak, insyaallah, aga naseng Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Niga patuoi sunnah-sunnahku, sitongeng-tongenna tu napojika, naseng Nabitta. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Niga pojika, naseng Nabitta, sibawaka tama suruga. Ini luar biasa. Nah, yang menjadi persoalan sekarang, kegani kira-kira gangka bateta pajokki sunnah-sunnah Nabitta. Ah, terkadang ada sunnah Nabi sangat mudah, tapi menderri de' iperhatikan, de' yulle malasara. Tapi kalau persoalan-persoalan lain, maladda itutui, maladdaki hati-hati. Sementara kalau pesan sunnah-sunnahnya Rasulullah, biasa dianggap biasa. Salah satu contoh sunnah Nabi dalam sholat. Nabi pesankan itu adalah sholat sunnah rawatib. Iya sunnah rawatib di sini teman-teman lebih kengki hadiri. Aga kelebihanna ro sunnah rawatib? Niga missengi narekko ri wattutta ro mappammula tama ballega lettu iye wettu ewi mega sempajang pura telle. Sempajang lima wattutta. Nadigaga wedding teppangngi tu matu kecuali sholat sunnah rawatib dulu. Ya, menurut yang saya pahami bahwa sholat sunnah rawatib adalah sholat sunat yang mengganti sholat wajib yang telah dialpakan. Nah, makanya gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, engka lalenna tu iwaja sempajangi pura yella. Seumpamanya, nappi nakenna hidayah, 40 meni taung umuru'na, nappa massempajang lima wettu. Sementara 15 taung umuru'na naballiga. Kalau ini tidak tertutupi, massappai matu 25 taunna. Aga ni gorengi 25 taunna? Pasti dicallangki jolo. De' nacocok, de' dicallangki, ko de' nappaki tama suruga. Nah, kecuali kalau ini tertutupi. Aga jawabanna gurutta makkeda, nigi-nigi tau mega nasedding sempajanna nelle? Iya, apakah mungkin nasaba de' nisengi ataukah de' napahangi, nappai napahang, engka naturung hidayah, nappai kasi melo jamai, nasessani alena 25 taung? Apa tabe balala tau tu simula jaja sempajangi. Biasangnge simula jaja sempajangi, massempajang memeng naballiga? Jarang. Iya mega mangingi meni tu ricairi ko benena. Apa ero benena anggota majelis taklim. Jaji nalisu pole pengajian, lisu si pengajian lakena, menga-menga ko ambo'na. Matoanu tu, mana kecama sempajang, turiak mana munannaki, alemu malasara. Tapi de napaja pole si majelis taklim, iya sirna podangi kasi. De namangingi samagai, nanennengi lakkainna. Aja kamma na iya tama suruga, kaki ko neraka. Itu kelebihannya perempuan. Sang istri itu boleh di surga, suami di neraka. Sebaliknya tidak boleh. Suami di surga, istri tidak boleh masuk neraka. Ya, bisa protes. Ah, jadi makkeda gurutta, pekkuni carana isilli sempajangi 25 tahunna. Ya, pertama, wedding massempajang takbir kedua. Seddi sempajang lima wettu. Pamanya massempajang loro. Pura massempajang loroki jama siciceng, pagenne kedua selama 25 tahun. Engka namatti makkeda, "Iya lagi maka rejjingnge." Lo sina ki pagenne kedua. Tapi engka tau malai sara, saya pernah cerita di masjid lain, tabe. Engka anggota jamaah tabligh itu, purai massempajang asra, matettungi beliau massempajang. Jadi menjadi perhatian ni, to? Purai massempajang asra berjamaah, setelah itu dia lagi salat asar. Nasenni massempajang sunnah ko tau. Setelah itu ditanya sama Pak Kiai. Makkeda massempajang ki nangero, saudara. Makkedaro jamaah tabligh, "Saya salat asar, Ustaz, dua kali. Nasaba wisseng aleku mappulo tau diga makkette." Jadi makkukilo kattutuki iyaro. Makkedaro jamaah tabligh, "Sipongenna naseng ujamai sempajangnge takbir kedua, samanna meringeng aleku naseng wakka." Samanna naseng engka aga senna kelebihanna, kanja'na sedding naseng meringeng aleku ta wakka, salamo pegawai naseng tutuki nangeng mani. Ero sempajakku wallai mapura lalo. Iya ko napunawai-nawai metto tamu, asri mundinna Puang Allah Ta'ala, musti nalai sarai. Nah, jadi itu jawaban pertama gurutta. Silakan salat lima waktu, tak dua kali, tak dua kali, selama berapa tahun dia alpakan. Yang kedua, kalau tidak bisa, ini salat sunnah tadi, ini perbanyak salat sunnah, terutama salat sunnah rawatib. Kegiatan salat sunnah rawatib, salat sunnah rawatib itu dua rakaat sebelum subuh. Parajitoi. Iyanatu yampengngi salat sunnah rawatib paling hebat adalah dua rakaat sebelum subuh. Paling hebat itu. Niga makkeda Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Iya ko engka kallolo ko ipoda makkeda engka koro cewek cantik e, akkedami bawang, "Ih, lebbi pi hebatna dua rakangnge sebelum subuh na iyatu." Ta? Yaregi tongka benena ipoda makkeda engka janda koro keda, "Lebbi hebat pi dua rakang sebelum subuh." Sekarang kan janda semakin di depan. Dua rakaat sebelum subuh, tapi siapakah yang bisa melakukan hal ini? Tidak seberapa orang yang bisa melaksanakan. Saya yakin subuh itu salat, salat subuh itu adalah salat yang paling berat di antara sekian salat. Iye, mega tau rajin mangaribi, issa, loro, assara, nasa subuh sa cauka. Iye, tania bawa jamaah, engka lalo pole mataksia. Mette jamaah koro tu dan rela sayapo ko namo imange cau to ku subui. Onro hebatna itu subui. Rajinna. Sampai ada orang bilang, "Engkaga tips na Ustaz, ero trik-trik we dipake namarommo to moto massapaja subuh?" Insya Allah ada. Terutama ero makuttue moto massapaja subuh, engkalinga ye. Jamo tapende limata. Yakin aku mege aku. Ya? Ada na? Iya, ko engka tau melo moto massapaja subuh, pertama itu niatnya harus baik, mau bangun atau tidak. Apa kapang digaga niatta melo moto, namo yang putu serretak di talinga. Upoda memang ni, apa digaga niat? Tapi yako engka niatta melo moto massapajang subuh berejama di masigi, yakinga Puang Allah Ta'ala tedduki. Silakan coba. Puang Allah Ta'ala tedduki narekko engka niatta. Makanya bapak gurunna gurutta wattukku magguru massikola ko pesantren. Makkeda gurutta, "Iya ko meloki matinro na aja taliwu bawang. Elo doangngi jolo." Makkeda, "Eh Puang, tapassalamaka mappammula matinroku, lettu talingaku, moto lori masigi massempajang berejama. Insya Allah natedduki Puang Allah Ta'ala." Ataukah mau bangun bertahajud? "Eh Puang, tapassalamaka mappammula matinroku, lettu talingaku, moto mattahajud, tette siaga tapau." Itu usaha pertama. Apa engka ke papu berre, wae, nasaya cau ka ko subuh, Ustaz. Jadi itu ya, naseng eppami sempajakku, Pak Ji. Maka yaseng nasa loro mi, assara, mangaribi, issa. Makkeda magi de tajamai subuh naseng, tette 10 pi woto. Makkeda mana banna sai, Puang, mini misseng apa marji jamangngi. Oh, makkoro kasi. Kai dena cocok, Pak Ji, makkoro dena cocok. Musti jami ro subuh. Kenapa kau ini pilih caranya? Di samping tadi berniat, yang kedua pasang usaha lain, alarm. Bahkan lebih bagus kita majenne kijo berwudu, itu sangat membantu. Kenapa? Niga majenne nappa matinro, dan ini salah satu sunnah Nabi juga ini, dijaga tidurnya oleh malaikat sampai masuk waktu subuh. Tapammulani matu, ta? Majenneki nappa lo liu. Kalau perlu tulis di rumahnya itu, di kamarnya, "Sudahkah Anda berwudu?" Iya. Makanya yang punya anak kecil itu coba biasakan dari sekarang, Pak. Anak kecil. Di rumah umur 2 tahun lebih saya sudah ajar berwudu. Masih umur 2 tahun saya sudah ajar berwudu dulu. Jadi ko tapoloni meni matinro, tapa makkeda, "Berwudu dulu, Abi, berwudu." Maka wudu, Abi, wudu. Alena naperingerangiki makkeda, "Wudu dulu, Abi." Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan wudu, baru umur 2 tahun. Apa manfaatnya bobo yang aja? Luar biasa manfaatnya. Ini kan misalnya to matinro, matteruki mate. Dena ceddemi to makkukue, matinro, matteru mate. Apalagi itu matinro, massilessureng memang dia matiang. Deka mata-mata po makkeda ko matinro te pada to matewe. Lisumoki ko matinro ni lakketta matu tengka, mellireng mata makkue. Tena jampangi gitu. Apa mage? Seperti orang mati. Nah, jadi ini sholat sunat rawatib ini. Sholat sunnah rawatib dua rakaat ini luar biasa nilainya. Bahkan lebih hebat lagi kalau ada pemburu zikir. Engka tau lo makkutana ku Nabitta, "Ya Rasulullah, engka gajero kasi wedding ubaca-baca sikkiri, na wedding naseng berubah pakkalinokku kasi, makuke masessaka." Makkeda Nabitta, "Engka, marejjingmi tu naseng." Kada kenro rejjinna naseng, iyapa naribaca naseng pallawangenna bangnge sibawa kamae okko sempajang subuh. Tapi nakarena meloi kasi nasedde, taro di marejjing tapoda muka. Makkani Nabitta, ko purani battaue to massempajang sunnana jolo. Engka mopa wettu, ibacani ro, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah." Nappa taddeke ceddi. "Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah." Yako malengngo ibacana ge, lettu ekka seratu, 4 sampai 5 menit. Dan hampir semua subuh itu, jeda waktu antara azan dengan qamat 10 menit. Termasuk masjid depan rumah, 10 menit. Jadi engka ja'na, engka memang ni ko masigina battawe. Ae tosi tamalasi ladde massempajang sunna, apa ero meri lellung. Sesantai muki, 2 menit, 3 menit selesai. Masih ada berapa menit? Itu? Jadi sebelum azan tiba, sholat sunnah dulu tahiyatul masjid. Habis azan, sholat sunnah qabliyah. Inilah rakaat al-fajri ini. Setelah itu berzikir maki. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim. Astagfirullah. Makkeda iyaro anak muda, kasi aga ibaca ro. Makkeda akkuragaiwi nagenna akkaseratu natama kamoe. Kedau iye, terima kasih. Wae, pokokna natunru-tunrui iyaro. Iye, engka memang nyokko masigina battawe, ko subuh. Namalakang iyaro. Berapa lama kemudian, engka lisu mewe siruntu Nabitta, "Ya Rasulullah, tattambai pusikku." Makkeda Nabitta, "Depa seddi wallupai pura kengka makkeda pusingi, tattamba si pusingi tu aga si?" Nasammega ladda si dalle narengnga Puangngi. Maka Nabi mengatakan, "Keluarkan zakatnya." Apa itu warang-parangnge, Pak? Kumege na dinasu sakkekna lasa to iya tu. Iya ku idi maneng memmanrei, mellimi bawa bale ku pasae, lettu bolena idi maneng memmanrei lollo buku serru mata. Pak, neddeki bukunna. Aremma tu bukunna cokie ulunna. Itu tapi makanja tu coki ko dagina tu ringi sesa kasi apale na milo doang. Ya apa idi sapparang ru bukunna bayaring. Pekko tanah nedda. Coba. Artinya itu makna zakat sebenarnya, meski luar biasa. Nah, jadi kembali kepada persoalan. Pure matu yero, itu massempajang subuh si. Agana Nabitta, "Man shalla subuh fi jama'ati fa ka'annama qama laila kullahu," kata Nabi. Siapa yang sholat subuh berjamaah seperti orang yang sholat satu malam suntuk appalanna. Makanya subuh paling banyak pahalanya dan paling berat tantangannya. Nah, jadi ini tadi pertama, sholat sunat rawatib dua rakaat sebelum subuh. Masuk waktu duhur, empat rakaat sebelum duhur, dua rakaat sesudahnya. Itu masuk sunat rawatib. Jadi enam, dua, aruan itu. Iya. Ditambah lagi sesudah maghrib dua rakaat. Sesudah maghrib. Sesudah isya dua rakaat. Asar tidak ada. Sebelum sunat biasa, sesudah tidak ada. Apa engka to wita lebbi? We, mau pura sera massempajang sunna to. Woi, kabbi mani ku sibana. Woi, woi. Tau ke? Hah? Paja tanggala massempajang. Begitu karena tidak paham. Iya. Jadi aja ni anggap biasa, Bapak sekalian. Niga missengngi wettutta ro ballega ni, na de nengka najampangi sempajang limo tue. Aja na tamabela, anakta taperhatikan makkokkoe we. Iya. Jadi, taddekengngi sempajang limo tue mappammula ballega'na tauwe. Pammula ballega'na. Jadi, iyako 50 taung nappaki massempajang, massappai 35 taung. Iyako 60-na taung, massappai 45 taung. Agana goreng yulle mo kempaja iye. Jadi, iyako dena yulle tutuki nasaba sempajang sunna, terutama bulan Ramadan itu, mega sempajang sunna ijama ko Ramalang ko meloki. Ada salat sunat tarawih. Salat sunat tarawih, salat sunat di bulan Ramadan, samalah salat wajib di luar Ramadan. Jadi tapamegaiwi sunat tajama yakko Ramalangi. Ya, terutama tarawih ini ada delapan, ada 20. Kalau yakin bahwa 20 juga sah, apa salahnya kita laksanakan 20 rakaat? Ko mateppa mungkin makkeda diterima mato. Tapi saya yakin insyaallah tidak mungkin di Madinah, tempatnya Nabi, kampungnya Nabi, rumahnya Nabi, iya, orang laksanakan 20 rakaat kalau hal itu tidak sah. Iya. Di Mekah juga begitu. Lellungi mega e. Aja ni ya ko warampara melo mo mega tapi ko ibadah melo cedde. Itu. Amo ero arua rakanna nasa coba nangkeppa iya tu pupuji. Dena tattarawe. Iya. Seterusnya, Bapak yang hadir. Jadi ini sunnah rawatib. Masih ada sunnah, yaitu salat tahajud, sunnah tahajud. Itu sempajang sunnah tahajud tania bang makkeda hajja'ta engka, kongka melo hajja'ta ipatuju de. Niga melo maccayya, insyaallah, ri kibburu'na, maka perbanyaklah bertahajud. Itu kibburu'e de napaja gora. Demi napparengkalingangi ko tolinoe, kecuali ale malebbina Nabitta. Makkeda Nabitta, kuburan itu dia berteriak setiap hari, setiap malam. Bennengngi napparengkalingangi kibburu'e gorana ko tolinoe, menga manenni tau engkae sideppena kibburu'e. Tapi ternyata tidak. Hanya Nabi yang mampu mendengarkan, pada akhirnya Nabi mengungkapkan melalui hadisnya. Aga naseng kibburu'e, he sininna pakkampongnge. Iya naseng onrong macika matu. Iya. Macika tongeng mi. Nala tanre lampena 2 metere, sakkana sitengnga metere. Iyamitu. Tapi maderri tauwe yakko mallagai tana, matei matu, tena tukkuri taro. Engka kibburu khusus onronna. Iyaro maderri kaya manenna kongka tu mallagai tana. Wih. Manu moji ko tu mallagai anu tamo yala. Iya ko tania anu taba maderri to mako ko itu mallagai tana punna na male tana. Iya, na nigi-nigi male tanana tewe sijakka, lettu tana pitu lapie ipaggino-ginongi matu sarimunri. Jadi matanrattu matu pangatana. Inangka maddante tana. Kala sappu maje nangka tana maddante na semakkoni tu pangatana je. Jadi sijakka miro. Iyako 1 hetto yala tanana tauwe, tullemu maggino-gino. Tabe. Jadi kongka pura male tanana tekke tapalisu lalu. Tabe. Ko caki maggino-gino tana apa tisa je tu makkeda tana je anukku iye. Tapi yanggale mawatangi kuasaki mega anggotata, ah, wala matu ero, mau tanya anukku. Inilah yang banyak terjadi. Hati-hati, Bapak sekalian. Tomatoa de napaja naperingerang, aja male anakku tena numu. Cemala. Jadi sijakka miala, maga ro ko 1 hetto, 2 hetto yalangi tauwe. Kenapa? Mungkin terdesak dengan ekonomi. Dan ini banyak persoalan ditangani pemerintah adalah persoalan tanah. Nabi Ibrahim sendiri pura nabbereang anunna, anunna nabbereang. Apa yero Nabi Ibrahim kattau malabo. Yasengnge tau malabo, yase'na mabessai. Do? Lengngi tu malabo, lengngi mabessa. Iyako mabessa, mabbere sitte najai. Iyako malabo, tena bere, mappatakka jenna je. Makkuni ri Ibrahim, makkeda Jibrilu, "Eh, Puang, maga je labona ri Ibrahim?" Nasabui malabo. Nasemmi lo tulung, apale arenga ising, meka lo mite alaboangenna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Silakan." Maka Jibril turun segera dan berubah wujud seperti wujud manusia biasa, mendatangi Ibrahim. "Assalamualaikum, ya Ibrahim." Ibrahim menjawab, "Alaikassalam." Aga tu kareba? Makkeda, "Makkuke Berahing, meka millau bembeta ciddi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Mana ciddimi?" Tasselengngi ro tomatoae. Wih. Ayaseng. Kale deko millauki aja na ciddi. Engka mitu naseng sara'na ko to millau. Makkeda ro tomatoa, "Aga sara'na?" Nasai, "Massikkiri pa tauwe, mattasebbi pa." Makkeda, "Aga natasebbi na de wisseng?" Makkeda, "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Maccoe iyaro tomatoae, dalam hal ini Jibril. Makkeda Jibril, "Atinne lalai. Tasebbiku je iyaro." Itu kan tasbihnya malaikat. Iyana biasa napagguru-gurutta, tasbih ini bisa memudahkan rezeki. Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Makkeda Ibrahim, "Dega tulle paggenne ketellu?" Makkeda, "Bah." Napaggenne ketellu, "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Makkeda Ibrahim, "Tapappisauni, Wa." Bennengngi di Ogi to. Pak tomatoa je, "Tapappisauni, Wa." Engka ro bembeku siddi lapangeng lollong pakkampi makkukkuwe talani iyaro. Takkajenna ero tomatoe lah. Malabo tongessa. Berahing, aga mi ugoreng sikkua makkuaro? Kede, idi matu mi longngi aleta jadi warekki. Nasaga mi ugoreng, iya de wanre, de winu, de watinro. Bettuanna malaika ka, iya, aga mi ugoreng? Siddi lagi ami ugoreng. Makkeda te Nabi Ibrahim, "Taddampengika. De umelo pammanari wijakku anu pura wabbereang wala pemeng." Tinggal kamu. Makkeda Nabi Ibrahim, "Taddampengika, de nawedding wala. Mitauka pammanari wijakku anu pura wabbereang wala pemeng." Pabberecikku asenna. Mannessanna pura beria, de nalo male pemeng. Apalagi ko tena memang anutta. Itu. Tapi saya sampaikan 2 malam yang lalu, kemarin malam ya, yang menyeberang itu. Mega makkukkuwe pusing itu anakna. Siladde passikola agama, de nami mattuju. Makkeda gurutta, siladde mattuju anakku ko sikola agama itu. Iyakko tuli anu harang ipatamangi wettanna, merejjing, momewa mana guru e. Pekko carana akkalengnge metto kedo. Kenapa? Nasaba anu masala turi tama ko watakkalena, gangkanna makkeda anre gurutta Imamul Ghazali, siapa yang sering masukkan barang haram pada perutnya, tidak ada yang dipikirkan kecuali hal-hal yang haram. Jadi, di tomatoa tanennengi anakta, tanennengi aleta. Makanya iyaro sininna jaggotta makkukkuwe, tabe. Dengan hikmah maulid, lisuki paressa jama-jamatta. De toga gaga ja sipakang pete nappa tala duina. De toga tapeddiri atinna tawwe nappa tala duina. De toga ja taji sipakang ite nappa tala duina. Itu semua dipertanggungjawabkan nanti di akhirat. Lisuki paressa jama-jamatta. Ini banyak kasus terjadi sini, teman-teman, bikin kiajari. Nah, nggak biasa miru, malai gagana tawwe. Lisuni napanrangi wijanna, nauzubillah. Sampai-sampai anaknya masuk di pesantren. Amu mundila mali na cukke itu. Pesantren. Makkeda ibu, iman ke Jepang ku pesantren, Ustaz. Ipaggurui magana anak minna, wadakku de anak pang memeng tama. Makkeda ero ibu e, naseng, waseng itu ya naseng ko anak pesantren. De naga lenya-lenya. Engka naseng anakku nampi lokka pale tiq lokka batu de lenya sandala no koro dakku. Taddampeng memeng nak. Iya matotu lasakku. Itu tadde sandalana, tadde wajajunna dan sebagainya. Kayak berarti engka ro panga, Kak. Engka apa? Engka tadde. Kenapa bisa terjadi seperti ini? Nasaba mega tomatoa de nisseng alena minnau pa. Tabe isa minta maafin. Nasaba matero anu madeceng napajokka pada dasarnya, pada hakikatnya dia mencuri. Kegani nalangga ulakna, nakurangi meterekna, nakurangi timbangan dan sebagainya. Saya minta maaf dengan sangat ini. Iye. Leji na degana saro, melo i mega nasaro. Nakkuru mulilina. Iye. Na degana saro, melo i mega. Magi na melo mega nasaro, Pak? Maseka i melo sogi. Magi na maseka me sogi, Pak? Ipangessi ko bali bolana. Pak, tulu mabbali bola. Kadi iku meni jibawa diga marigaga tu tadi. Perlu mati malliu tu. Pekku-pekku yasa kadi alale saraleta. Pada akhirnya apa? Lisuni sipangessi. Agi pagu-pagu, oh, pakkoe, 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 ko makkutu cedde mi musaro, engka carana pakkoe. Padahal itu yang dia lakukan. Kenapa? Terdesak ingin mau cepat kaya. Kalau sudah terdesak ingin cepat kaya, mau sistemnya instan, pada akhirnya yang haram pun dilakukan. Saya teringat Sayyidina Ali, nappirumangi ontana, "Kedengka untaku, tajagaiangnga kasi, loka tama sempajang." Makkeda pajagae, "Iye." Iyaro Sayyidina Ali wettunna tama masigi mannyai, makkeda, "Iya ko engka mopi untaku matu, massuka untaku dengan selamat, meloka mareangi gaji pajaga untae siagi-siagi ellinna untae." Te kanja'na to mi jaga untana ni. Tapi iyaro pajaga untae nasaba masekai melo sogi, nalariangi untae. Sekai nasaba maka nasako yalai. Coba seperti itulah yang terjadi banyak sekarang, Pak. Iya, orang bersaing dengan harta, sipangessi tau. Pada akhirnya yang haram pun dilakukan. Iya. Jadi, biasa urampe makkeda sininna tu jama-jamangnge, engka maneng lalenna tauwe majjaja sipa, sininna. Yasengnge sininna semuanya. Yasengnge semuanya de'ga nataro. To? Mappammula pedangkang, pabbalu, passervis, dottoro, ustaz, nala maneng. Sininna jama-jamangnge engka maneng lalenna te majjaja sipa. Iya, passervis. 5 menne najama, nakkeda, "Sassu siwenni jama, Pak." Tanyapa tu? Anu tabangi jama sassu siwenni. Aga itangi? Iya, engka naseng silai engka. Padahal alatna miro lengi weddi jaji nakkeda engka, engka iya, tapi ya, mateppe'ki. Jadi siaga na waja na sokke di sas namu 500 mi sebbu. Iya waja 500, Pak, masih nyawa mengkelingi na sassu siwenni anu tabangi jama. Padahal cedde bappaccu tapi dede lissa. Iya, iya, ko melo majasi, Pak, peluangnya besar. Dottoro makko to, napaddekkeni makko, napaddekkeni makko, natili makko, masilappa singi ji. Itu. Tappa makka dipasing, iya, akar dottoro, nasi maladde-ladde lasa te, ke taroni maladde, mu masoli wala tu pabbura tu ke sipa tu meji madisi dottoro, tapudang muka. Itu padahal penyakit mami. Menre yase bapak diaro lasa jantung mambake. Tatambai silenna. Jadi kayak ko ye pabbura tanre we paja, ellina sekian. Nawaja pami madisi kala mana inreng dui. Ya ko malasa te, Pak, melo maja sekian-sekian yang penting madisi. Ko malasa tau, naruntu dottoro makkomo lelene. Nauzubillah min zalik. Tapi de to nakko manero, makkeda kanangi engka to dottoro makanja, ko meloi makanja sipakanja lampuna. Iya ko cedde mani makkeda oleh marigaga insyaallah. Jadi pekkoani roa. Yaregi makkeda siagi disiagi di tekko tu. Kedi iya mi di ku nataroni, taroni. Ina tu. We nyamuk pega. Lisu maccurita itu. Sawe maka manutturu ku bassana. Kanja'na. Woi, mangulli, pada akhirnya banyak orang datang. Iya, kan begitu bos kalian. Paddare makko to. Cedde mi darenna digaga kalukunna, tapi ko lisui, malimpa kaluku. Wah, makkeda binina, macca tukku, makkeda tu mala kaluku sa. Uta jammi tu tak ada, nana nasa kawitte maneng mi. Makkeda gurutta, mau to punna kaluku dare, naitte to mi kalukunna. Kata dan jolo. Nappa nette, ina tana darata je, aja je malai. Itu, umpamanya engka taruntu ko darata, nadigapo kalukuta, manessa tania kalukuta itu. Kima pena kalattu ko, wani jaji magalene-galene puliase. Itu palisu. Coba. Saya teringat ceritanya Al-Mubarak. Ini Al-Mubarak, pemuda yang hitam, tapi luar biasa kejujurannya. Sampai lettu okko raja informasi. Yasuro mobi, oleh dengar Al-Mubarak, ka gare tau lempu yasa Mubarak, pemuda yang jujur. Yolli. Milo tulung, anak, tajagaiang anak aku ya, geye. Tanda tangan ini selesai. Sementara berapa tahun itu dia jaga kebun, satu waktu sang raja minta, "Eh, Mubarak, milo tulung, anak, loki jolo ceppiangnga siddi buana dalimae." Lari ni Al-Mubarak, nasaba raja suroi punna dare, nanre raja ternyata macukka. Makkeda Al-Mubarak, "Iye, magi pun nasai, manakka macukka ji mala?" Namitta ni jago, "Kemana kali disa?" Makkedai, "Iye macenning, iye macukka." Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengika, Puang. Iya na tu tau de wisseppa silengi macukkae siba macenningnge." Makkeda pekko yasa, nasai de mitu nang kawan resa na darata. Makkeda mangka ditanre, nasa asam makkeda mi jagaiangnga. De takkeda tanre, makkeda mi jagaiangnga. Jadi ujagai tu mi. Takkajennai rajae, napodangi Al-Mubarak, "Magi mbok mucieng manrai na dare'ku iye?" Makkeda Al-Mubarak, "Mitauka patamai wettakku anu de napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala, walaupun nilainya tidak seberapa." Tamba takkajennai rajae, gangkanna makkeda rajae pakkoni rombo, "Iya makkukewe meloka mappallakkai. Iya ko selleng melo mappallakkaiki ga cocok?" Makkeda, "Sappa iya malempue na mitau ku Puang Allah Ta'ala." Makkeda raja, "Idi tu naga mbo wasa malempu ko tania idi yesu?" Makkeda Al-Mubarak, "Idi mani." Jadilah dikawinkan anaknya, anak raja, cantik, kaya raya, maga matopa, sipulakkai oroane bolong-polong, de namo bolong, malotong. Tapi raja ini karena paham dengan agama, tidak melihat modelnya, tidak melihat kulitnya, tapi dia lihat ketakwaannya dan kejujurannya kepada Allah. Apa yang terjadi? Siala anakna. Lahirlah anak namanya Abdullah bin Mubarak, menjadi ulama besar di Marwa pada waktu itu. Magai tau kanja siala tau kanja, macilakai ko jajiangngi tau masala. Tapahammo? Iya ko tau magaretta siala tau cantik, macilakai ko majai tappana anakna. Iya ko makkunrai de na macantik, oroane de na magaretta, siala, maupai ko macantik anakna. Siap? Jadi kuncinya, wih, jaji ni nak, kenapa? Tau kanja ja siala. Ya, makanya ibu-ibu yang hadir tabe, bayi seng idi keteletuki wijatta. Iyaro jolo ro, sellemmoga, satu. Maga ibadahna, alhamdulillah. Kalau dia taat beragama, apalagi ku pakkapala Quran, wih, lunu mina. Lunu mi. Bahkan seorang orang tua boleh menawarkan gadisnya kepada laki-laki yang saleh. Engka taruntu imang. Oh, pojiki imang, kanakku anak dara, maga seddi. Kada cedde mi jadi ku taro ni, mo cedde mu terima tono me. Aja ne pau matu di menre. To? Tacoba-coba mu ibu i. Aja ne pau di menre. Pa itu pasolang je makkuke di menre e. Pa takkajenna mane kallolo mi mabbene. Pangka tau ita tuli napoji posting-posting ero. Iya ko mega penrekeng anakna, de napaja naputu, nappa napusti. Nitai kallolo nasa, masih memang ki, masih sama memang ki idi. Jadi idi nana tak tuli takkajenna tu ni seru matanna matajang. Markota, rakko tajang ni digapuli. Coba gare, saya sudah amalkan, Bapak Ibu yang hadir. Saya sampaikan orang, kalau ada yang datang melamar di rumah saya, waktu itu ada saudara saya perempuan, kalau ada yang mau datang di rumah saya melamar, aja ni pauwi sa menre. Weh, engka jolo ciddi. Maka di sila surengngi, engka je to makkutana-kutana, aku pernah banyak ke lono mai. Sia-sia mubawa mai. Jadi pura ni la mu lono mai. Engka to kaki. Nengkalinga siro siddi, satu minggu setelah itu. Weh, engka te pole. Napodani ro anggotaku, makkeda siko, ah, suro bani lo me. Asal napuji wi. Apalagi pabberi jama, lo me. Tappa dua cijang. Iya, pada maka saya tabawa, si, ina tu. To, selesai ni. Daripada isessai tauwe, megai tappuangngi, minrani okko bangngi. Alena mato sipanrasa-rasa makkamaja duwe matu ku burai. Ih, madderekeni benena, kade keje gaji ta dewi te, kade idi matoa tu. Kade biasa, kade di bangngi waja, apa di bangngi pakeakki benre kaki. Coba gare ko ipakewe, nappani ditoji ka turun ko agama itu di mepinri. Yang hanya diminta oleh agama adalah mahar. Iyaseng mahar, sompa. Iyaseng sompa, bisa seperangkat alat sholat. Yang penting sudah suka, saling suka, oh, namanya selesai. Tapi idi Ogi, matanre gensitta, mega rupanna, meni nyala pesta. Meni itu pesta panrasaiki je. Itu elektongnya aga muni-muni, itu mana panrasaiki buku. Jadi iyaro kasi orang ni takkajenna mi mabbine. Iya. Rugi, Pak. Magi di mabbine seyero jeddi wae dipenre nasaba cauki. Gangkanna banyaklah hal-hal yang tidak diinginkan. Tapi saya minta maaf. Nah, kembali kepada persoalan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Termasuk sunnahnya Nabi adalah berdoa, berwudu sebelum tidur. Saya sampaikan tadi. Jadi usahakan ni matu ko lisuki. Tapodang manengngi anakta, tapodangngi beneta, lakkaitta. Ajenneki ambona nappa matinro. Aja tuli muattutu, mattutu. Manengka mana tau matinro, ticapa aja makkelung. Jenne-jenneki matinro. Itu anakta cedde-cedde merenna si, cedde-cedde lo sekolah merenna si, kesurupan si. Suruh berwudu baru tidur. Iya. Ternyata, Bapak Ibu yang hadir, kalau ada santri makuttu-kuttu iyaro otakna, tasuroi majjenne nappa magguru. Ya, menurut hasil penelitian, 80% kecerdasan otak berubah ketika orang sering berwudu. Coba. Jadi, aja'na makkeda, "Yakko cemme tamma kita," tapi de'ni le mappusare majjenne. Ini yang hafiz Quran, yang anak-anak yang hadir, yang penghafal Quran ini, usahakan. Yang banyak sekarang, Pak, banyak hafiz-hafiz Quran sekarang ini, mereka hanya memperhatikan hafalannya, tapi etika dalam menghafal banyak yang tidak diperhatikan. Sampai makkeda gurutta, suatu waktu sekarang orang berlomba membangun tahfiz Quran, tapi suatu waktu banyak akan juga gulung tikar karena tidak memperhatikan etika dalam menghafal Al-Quran. Iya, engka di makkapalae mangalo, ide issengi asenna ke mangalo timorang ide issengi. Timorang ere. Ada issengi di meni matroi. Mangalo kure. Mangalo kure, mangalo kure. Engkani de najenne, engkani nangi liwu terakka ajena, nakapala, yase ajena nakurangi. Pikkoni carana melo tama iyaro kapala kurangi, sementara kita tidak bisa memuliakan Al-Quran ini. Tapi siapa yang bisa membangun rumah tahfiz Quran, terus dia jaga baik, etika juga begitu. Jadi jangan hanya anak-anak menghafal Quran. Perhatikan juga etikanya. Ya, makanya ada rumah tahfiz Quran kami rintis di Massepe, insya Allah. Mudah-mudahan tahun berikut kita bisa buka. Ya, mudah-mudahan tahun berikut kita bisa buka. Anak-anak tidak hanya menghafal Quran, tapi belajar kitab gundul, belajar bahasa Arab, insya Allah. Nah, kalau anak ini menghafal Quran, belajar kitab gundul, di situ sudah ada fikihnya. Banyak anak-anak hafal 30 juz, tapi ternyata tidak tahu cara mandi junub. Tabe, saya minta maaf ini. Tidak tahu etika. Kenapa? Karena menghafal toh, tapi tidak mempelajari isinya sebenarnya. Nah, jadi saya ingin memotivasi, tapi kongka mulle malai sara patettongka kapala korang, jangankan makkeda iyaro punnae anak, anakna makkapala korang 10 jatana pattama suruga. Tentu ko makkeda iniga ni ero 10 e. Makkeda indokku, ambokku. Selain itu, siapa yang membangun rumah tahfiz itu, itu dulu yang dipanggil. De namelo tama tomatoanna nanae, yakko de gaga ero to patettongi. Malai sara rumah tahfiz e. De na mungkin anakku makkapala korang ko de gaga si malai sara patettongi. Iya upatambang anakku. Iya usuroi ballo anakku, tapi iyaro patettongi, de umelo tama suruga ko de gaga tama ero. Maka jaminan, hadirin wal hadirat, siapa yang ingin dijamin masuk surga, dimudahkan urusannya, dijadikan anaknya soleh soleha, bahkan dijadikan istrinya bahagia dunia akhirat, urus Al-Quran. Apa yang dimaksud urus Al-Quran? Di samping asramanya, segala fasilitas yang terkait dengan Al-Quran. Ada program wakaf Al-Quran, itu bagus sekali. Mau tasseddi mi. Itu. Perlu mi perhatikan ero ko mabbereki korang. Aja kama to mabbere, de to nokkai taue. Ena bacai. Nah, itu cari yang memang betul-betul bisa difungsikan Al-Quran itu. Nah, inilah harapan kami. Jadi, inilah, insya Allah, berwudu sebelum tidur, setelah itu perbanyak berdoa, terutama di saat mau tidur. Lebih besar ancamannya sebenarnya ko to matinro itu daripada ko to telinga. Ya. Makanya Nabi itu sangat berhati-hati ketika mau tidur. Bukan hanya ancaman yang nampak oleh mata, tapi ancaman asy-syetan lebih berbahaya ketika kita tidur. Apalagi ko engka bola, bali bolata, nakanna niat salah, majapa pina dinno koe di, nakanna siriati, itu ancaman sebenarnya. Makanya ko meloki matinro, baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaqi, qul a'udzu birabbin nas. Setelah itu, tiupkan pada telapak tangan, setelah itu usap pada seluruh anggota badan. Itu. Apa iyatu ko engka kelebihanna taue, Pak, pasti engka tong masiriatiwi. Iye, menre i dalle e, masiriati bali bolae. Maderri tongka makkoro. Iye, pada-pada balu-balu e tuli mega la pangelli, pusing alena. Mappatettongi serrang wale, alena digattama serra mitama idi wale tama, nasa singke gorang-gorangi. Kan begitu. Mudah sekali orang kena hasad. Pada akhirnya, pajokkani anu niat-niat salah padanna rupa tau. Makanya baca, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Pabelaika pole pakkajajana to nakennae siriati, ko masiriati pale. Itulah terjemahannya. Itu, jadi aja tangga biasa, iya. Mui mita baca, Qul huwallahu ahad ketellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, tiupkan pada tangan, usapkan pada seluruh anggota badan. Iya, punggawa itu aga, marummu mega to masiriatiwi, kalura juga begitu, pakanjaki pengatata. Makanya kalau mau tidur, jangan sembarangan tidur. Iya, nana tamaku kebu, HP mi je patinroi. Kalau mana tak dena HP, oke. Ko carana naliu makku, tak dena HP, matinro ni. Itu, engka turu maddekke ese koe. Kejadian di Kabupaten Soppeng, maddekke ese, dia cas juga. Mapelle ro HP nasaba matinroi, terbakar, dilarikan ke rumah sakit. Ini pecah. Apa biang hati? Iya, magukewe. Jadi, inilah pentingnya ada maulid. Dan yang terakhir, insya Allah, terutama di saat mau makan, jangan makan sembarangan tanpa berdoa. Karena di situ ada setan-setan addasin juga, maccai okkoran rewe, melo sorangiwi keluargana to mallubiningengnge, sehingga setan addasin setiap saat selalu ada di rumah kita. Tapi dengan berdoa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Iya ko tabaca iyewe, nappaki manre, nabbarakka iyaro tarimi paddatta Puang Allah Ta'ala, nabbarakka anrewe, sininna weddingngi mancaji lasa, nalli manengngi Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lebih hebat lagi, iya ko tame anre nabbarakka, maringa watakkalewe pake makkasiwiang. Insya Allah, de namarejji lo massempajang subuh masigi, de namarejji moto mattahajju. Kenapa? Anu mabbarakka tama, pake domanengngi watakkaleta, barakkana doa sebelum makan. Iya kongko koe mitau manre bembe, pamulaini baja kongka mobiki. Iye, kada we bembe ji, biasa pegawai sara itu, nappi ni tau, wi bembe, cau ka iya. Paringi nasu sase. Yang penting aja na mega tanre. Apa amu tu tabaca paddoangku mega tanre, namo matana tanre to. Nanre to lillana, alena je messangi seru matana. Itu artinya dibaca doa ini ya berhati-hati juga, insya Allah. Jadi berdoa masuk sunnah-sunnahnya Nabi, berdoa. Dan ketika makan, usahakan habiskan nasi pada piring. Jadi, ha, tapaccappui nanrewe, kumanreki. Paccappui, kerri-kerri ero. Itu. Iyako Nabitta manre, kan tania Nabitta, tania borra nanre Nabitta, karo mami. Sampai dia Nabi itu habis makan kurma, dia jilat-jilat tangannya. Begitu juga kita jilat-jilat tangannya. Di sini ada apa, ada gizi di sini sekalian. Ya. Insya Allah. Jadi semua punya berkah apa yang diciptakan oleh Allah. Jadi ko to manre, aja na tengkelinga jolo bacana to matoae. Makanya, iya ko to manre na aja pacappui, cappu-cappu ko matu. Jadi de na sicocok agama tero. Salai. Ya, jadi paccappu nanrewe, insya Allah, bahkan makkeda Gurutta Kali Ambo Dalle, iya kongka nanreta taddenna ceddi, sibiji, ternyata iyaro nonrei taddenna mapaccing, tala iyaro tabacangi salawa, niatkan jadi obat penyakit dalam. Insya Allah. Ya, itulah barangkali saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Marilah kita selalu amalkan sunnah-sunnah Nabi ini. Mudah-mudahan insya Allah kita termasuk orang yang menghidupkan sunnah Nabi sehingga kita bisa bersama Rasulullah masuk di surganya, insya Allah. Marilah kita membacakan suratul Fatihah kepada almarhum, almarhumah. Almarhumah Hajjah Asmidar Buka, terus almarhum Muhammad Ainun Dwi Tama. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله. Amin. Amin.